Jing breakup jabani hona nakhlaidu, gradu. Story ha status ha grayaba dengdu. Sere thanglaba bo phaiphin nang sibao dada. Ode ju lingdu, biri lingdu. Gibir jabaidu, wainso baidu. Ning wainso, gra, story ha status ha grayaba bo deng. Thikhabo, nalai ning grabaima, naba jabaima. Olis kala ning subung jadaophuma, kesa baolasang, nadaophiyada. Breakup khe hadai yahi, dukhu waimu nang yahi, khusi ha hadai. Breakup jabani sihi, juha yaosur yahi, khusi haba ha hadai mani yaosur. Ju linghi gibir jaba nukhade, story status ha grayaba, nalai nalai dengba nukhade, nini ex bo ningkhe nuhi minimase. Khusi ha yaosur he, subung jaba nukhade, next GF dengba nukhade, nini ex bo ningkhe nuhi khabaimase, wainsophinmase, nini ha khusi haba nukhade, khrip bo nini yahon rikmase, waimu nangma nangya. Khusi haba khe jen, khusi haba khe dang, jini dakhna rangse grao josiba. Angla grao jang sining khnari phuba, bula nini habsao, nini khusi, nini yaohase, ning juha yaosurma baodu, na khusi ha, grahi dongma baodu, na ningkhe haigerhi thangyabane, aspa khlaihi phunuma baodu, nini khusi. Masainjik sining miyarao khe haigerhi thangya, miyarao bo masainjik khe haigerdu. Obani khrip khe thiladu. Ani abi, ajang, ada, khrip khebo. Jini dakhna rangse grao josiba, dakhna dakhna baoyahi, dini ning khusi ha hadaila. Ebo video khe hamjao khala, share khlaiha, jon rjasini bisingha saosilaila, kha gibin daolana. Ode nisi hamjao khala like bo khlaiha, share bo khlaiha, comment bo khlaiha, nisini hamjaoma, khasaoma, main khala angbo video hamsi hamsi labu phudaodu.